کوڕ محەمەد، ئەی تەماتان جوان سەفتە بکە، خاس. ئەو عەربەتە جوان سەفتە بکە. ئیمە عالەم کشی نازک بووان، دوکان خاسیگە، خاس. چە تەماتای گەنێ هەس وە جا بێنێ، خاس عەزم. دەیاڵا براگەم دەی، دەیاڵا کوڕم. سەلام عەلەیکم. وعليكم السلام ورحمة الله. رەوزان، خاسی ڕوڵە؟ ئەحواڵت چوینە، خاسیت؟ خوەشحاڵ بیم دیمەت رەوزان. هاتم وتم بزام دەفتەر قەرزەگە بکەیدەو، خوە زانی بڕی پارە قەرزارم. بزام چەنیگە پویلەگە. خاڵ قارەمان، ئەی قسە نیەکەیدە خاتر خودا. دەفتەر قەرز چە بابە؟ دوکان کشی خوەدە. هەل ناوی مار، ڕاز دروی مەیوەت. ئەی دوکان کشی خوەدە خاڵ قارەمان. هەر بەحسی مەکە. خوەزگا پارە کشی لای تو بوود. نە ڕوڵە نە، ئەلحەمدوللا من دیرم، دیرم، ئمڕویش بڕی پارە ڕام هات، لەبوون ئەوە کوتی زەوی داشتم، هەم باوگم ڕەحمەتی، میراتی بی، فروشتەی.